Mbugwa cia Kimiru, nchungo cia Mumiru. Kuuma Ntonyeri mwanka Thuci. Nkundia chai, igwo kundagua i mwanga rimwe mukindua mbicho. Nkundia chai, igwo ri ndugu i mwanga rimwe mukindua mbicho. Nkundia chai, igwo ri ndugu i mwanga rimwe. Mukindua mbicho i, nkundia chai, i nigwo kundagua i mwanga rimwe mukindua mbicho, nkundia. Kirikaniro kiria gia chomba nibuthomaga rugono. Kwari na nthumba 10 njikiritwe ni murimo muno. Njiicuria kirori kia mucunku akigita kiama. Akiuria nthumba iria buru jaumagara iri na ugima. Imwe yao bari njirani ikiririkana bakurirua. Ni gucokeria nkatho kirori giki kia baragithia. Ikigarura rukongoro ni gicoka kairi kauga ni wega. No munene ni ya nthumba iu, thank you very much, kajuga. Muntu arogita kawega kanini, nkatho ntibugogaga. Ntiguta nkuma ni gwikira taa marima nimurikaga. Jukia nkatho rwenji rugukubiia nurekirire taa marima. Ona kethwa ntitikitie, ona gwakagirua kwona ona mari weruni. Ningucokia ngatho, ningucokia ngatho, ningucokia ngatho, ningucokia ngatho cia mwanya. Thank you very much. Kongole, nkatho nyingi mukira. Ngavana wa kirembwe kia Tharaka Nithi, ningugugwikira nkariungia kimuthambi mutembo ja miriri. Ni wega, asante sana. Mutiku ngavana Njuki o kairi. Ona kithwa iri kwarika Muthambi uju tugikuthura. Nindetikagia tugikinya ta riu mutongoria kiria ngagwikira. Ti nkariunga tino ni mungi ngakumuta ni maria tukeonagira. Mauntu mothi na mbere na irigarania watwiraga. Ugatucietagiria wira ukambiria Muthambi tukuthura. Muthambi ugigwitikia na wauma na yonthe mitwe akugerera. Jukia nkatho rwenji rugugukira gwigita kiru nirwe marima. Onethwa ntitikitie onagwe gugatindikagirua kwona maria mari weruni. Njuki iria yari yako ino iranyuirua mwatu, tuirio mugumo-ini, wimenyerere, warega kuona ni ukuigua, ichunga marima. Chunga, chunga marima, ukigwa ndukagwe nani, ichunga marima, na ndukanoige ndiakwirire, ichunga marima. Kuma o indi ya matikuri ngeje Muthambi uturagia. Uganturukania mwana, i, uganturukania mwana, uganturukania mwana, i, uganturukania mwana. Itagwa ruuji rwa kurima, ciaca batwire batuturukanagia. Niru rutuiro barongoragia naru Muthambi ukabanenkera kura. Ta bangi, nuwejire naru na buria waberaga anga kumburira. Waberaga kuuba kuthuura Muthambi cibirinka kana iberereki. Jia ruuju ukabareterega igiitanaga kwao Njuki Njuki. Makana wari ugite mwaka umwe wa mbere giti wajukia. Manifesto wandikite nugacabithia magaceti nyomba nubaturagia. Ukabwathekagia gina na muniu, nkatho nyingi ugigucokagiria. Urambunire nkoro kwona mwaka wagwa jietari mwengi kwinyagiria. Ngucokerie nkatho na nyuma ya nkwira Muthambi ntigwa ji utongoria. Nkuringaringa mugwi ntakugwikira gitaa kimwe umarima mwaka berere. Ninkanamuragia ii, inkanamuragia nduki kandi nimo mariena urankathagira. Mm. Inkanamuragia ii, inkanamuragia kandi nimo mariena urankathagira ii. Mbita matigari ma mukuru kiama Kimiru kiri kiri kwenda gutara manyua kijero kumara guta na kujerura Meru. Bambitire kao. Gantuka ni utumeri ukiri goro mata bitatu mututuri uri mwana ni mwana uka ni gutikaga. Nini mwana wa gatigiri rugambi rwa Meru. Ndakuregara mugambo muri ichukere kwa muri kure mate. Umunene bara muthambo itu muthambi muthambi jugo muthambo chibo jaika thiori muthambi muthambi cho. Nkureterete mu Kimiru itagwa Jukia nkatho na kethwa. Mwana wa mukara Njuki kanya karikiri gachukia nkatho. Amukirani nkatho inyingi wambiritie kabano karithi. Ta we mutiku muthomo Njuki. Na ndwang'ire atumagira kiri kuthithia mauntu mamwe kana mamwe mekarikika. Indi Muthambi nkaboria buri mutongoria bwi. Jia antu beturiitwo mwana wa ntigwa kana ntigwa jutongoria. Ritari na murio muno. Indi ni ndaritumire nikenda nkainyiria iria ndainyagiria. O kairi nkamuboreria Muthambi. Nguikinyiria ndu ciingi kaunti ino ni irejire jiandeta rimwe marima, ona kethwa ndirwa ni rioru. Rimwe uta muchuguchugu, iu ni nyuma ya kunjiaria mwaka mugima, o ni njiguaga. Riu kandona kwona kanyamu Muthambi gakonagwa mwaka wathira, ruji bwera gwa chibirinka kana ibiririki ikaringaga igitaraga Njuki Njuki, ngutirie kiatho. Antu ona weru nonga gikaringwa ta kiria kia mucha, ino ikunde bakwaria mwana muka. Gichuka kiaugire ntuku mbane ni tethigo ki. Muthambi nakio kiaugire mwana ukabua, athikagia na muni utirira tiri, Muthambi witu bugutirirwa ni ki. Ciagwata kuuma Gaiti gwitia ruguru, umotho mwanka bwa urio, guti angi ugwata mataro. Mwago FM niko.